Mv nzauh lorqc, gorm zingh hnyouv, gorm zingh hnyouv yiem naaiv mv lauh longx meih nzuonx naaiv. Mv nzauh lorqc mbuo gorm zingh hnyouv deix zorc, zorc caamx, caamx meih longx nzuonx. Naaiv ninh yiem ndiev wei ninh benx daaih zingh yietc jiex mv dongz douh. Orv, naaiv laaic ciev zien Vinh Mouh orqc, Vinh Mouh siqv orqc. Benx, lamh haih zoux oix butv mbaih siepv haic. Đây, em ấy đã làm phẫu thuật là ở tay. Đây ạ, hai tay này. Chân. Mà chân này cũng chuẩn bị phẫu thuật nốt. Chân này thì họ đang bị hoại tử. Đang bị hoại tử và chuẩn bị phẫu thuật. Khớp gối. Vâng, nên là chuẩn bị phẫu thuật. Nói chung là em ấy sẽ cần phải làm nhiều phẫu thuật khác nhau. Có bạn Thim này, bạn Thim vào comment này. Cảm ơn hai chị. Cảm ơn tình cảm nhà Dao này. Em Thim có muốn nói chuyện với bạn không? Em Thim này, em Thim người Cao Bằng này. Thim là người Cao Bằng. Chị Mến là người Yên Bái này. Đấy, chị vào comment là chị mong em mau khỏe lại nhé. Vâng, em cảm ơn chị. Đấy, chị Mến. Chị Mến làm ở đài Yên Bái. Còn anh Thim này cũng rất là tuyệt vời. Anh giúp đồng bào Dao ở Cao Bằng cũng khá nhiều. Cảm ơn anh Bàng Tuấn Năng. Cảm ơn anh, bác Năng mau khỏe. Còn Ninh Hoi với Hiểu là đại diện người Dao Cao Bằng, người Dao Việt Nam gắn kết tư bản sắc với cứ phân công tỏ tài tới tình cảm của người Dao Cao Bằng, tài phun nai biao gia đình. Với Hoi tài với hăng mài tới quả. Tại phun nai gia đình. Te, mv lei aqv. Zuqc euc suqv geux gorx cing orqc. Faaux i mbuo zuqc jauv luonx geux wuov ndau, juangc nduanx daic maaic wuov ndau, muic zaaic geux wuov ndau, li zoih orqc. Zoih. Mbuo nzengc nzoih faaux gih maengx mingh, bun mv deix nuu, hnyouc kaqv geux nuu maaic deix, nuu hnamv mbuo, nuu oix bang mbuo. Hnoi mbuo daaih mbuo longc douc tungx mingh domh geux khoiv suangx orqc. Khoiv suangx geux wuov ndau, youc zouv nyienc geux nzaauv geux mingh zingx haaix deix geux, wuov dauh dorh hương mingh liên hệ wuov ndau, bun nuu, bun douc, nor mbaanc geux, geux nor dangx daaih bun gu'nguaaz deix gu'nguaaz fun daaih zinh hnoi nuu zueiz duqv sou dongh sin haaix. Aeqv, meih laengz, da'yietv diuc mbuo gorngv laengz zingh taux zuangx muoz-doic mbuo, maaih hnyouv mbuo, hnyouv zoih mbuo, hnamv biauv nyei mbuo zien longx haic bang duqv biauv nyei. Da'nyeic daaih, oix hnamv taux, laengz zingh taux gorx cing, chủ tịch ủy ban xã yiem naaiv, Vũ Minh Sý, Nguyên Bình Chiêu, Cao Bằng saengv naaiv hnoi dorc gauv doix mbuo taux naaiv buangh biauv nyei, longx haic hnamv, zien mbuo oix bang yietc laanh bang duqv haaix nyungc bang, bang hnyouv kaqv se douc maaih nyorn zinh, bang se douc hnangv jaax naaiv muoz-doic haaix dauh dongh hiuv nyei, wangc nyei, ninh benx wuonc kin mv longx, mingh zoux gong mingh lorz nyorn zinh maiv zoux, ndienc haaix deix nzatc, Mbe benx bux haaix deix zoux gaatv mingh, nzaaux dongh zoux gaatv gaatv giqv nyei mbe, bun mbu'ziex dongh mv gaux yaac jiex mv maaih camv daaih bun mbe, hnoi taux naaiv liuz lorqc mbe zuangx muoz-doic haaix dauh buatc lorqc mbe da'nyeic hnoi maaih hnyouv, hnyouv kaqv fai bang duqv haaix nyungc mbe mbuo aengx ziemx nzoih daaih bang bun, bun, wangc bun youh dix mbuo, bih mbuo biauv nyuc aengx ndeic kouv deix. Orqc, laengz zingh camv haic oc. Orqc, naaiv deix naaiv mbuo hnoi mbuo se dorh daaih naaiv oc. Naaiv laengz zingh camv. Gorngv jiex duqv biomv jiex mbuo, mbuo nyei thành viên ban đại diện dân tộc Dao, mbuo nyei Cao Bằng duqv daaih, daaih taux naaiv deix duqv trao tất cả quà xuống naaiv, liuz hnoi naaiv heuc dầu thực vật, hnoi daaih zouv lai nyanc, liuz mingh domh maaih liuz nyanc zinh, bun biauv nyuoz cố gắng gửi mingh bun aqv waac chữa trị bun ninh, dangh hnoi ninh duqv gauh maaih kaqv deix naaiv. Youh deix maaih haaix nyungc waac orv, ti mbuo mienh muz, zuangx mienh muz cien-ceqv yiem naaiv Cao Bằng saengv geu mbuo naaiv Việt Nam naaiv gorngv nyei. Orv, maaih haaix nyungc laengz zingh, gorngv laengz zingh taux nuz nzuangv, mbuo fienx taux nuz hnangv haaix nyei. Duqv biomv, duqv biomv la'buo, zuqc la'buo ziex muoz, mbuo nyei cộng đồng dân tộc Dao Việt Nam gorngv chung, Cao Bằng gorngv riêng, mbuo lomh nzoih Việt Nam mienh, lomh nzoih maaih qaqv, tiếp tục thính giúp đỡ deix biauv nyuoz naaic duqv. Mv haiz se duqv zoih ni, zoih Yie fun se mv hiuv gorngv haaix camv, se gan juangc ndaanh daaih, se taux biauv nyuoz buatc duqv biauv nyuoz nyei aqv, se gan daaih giúp đỡ duqv phần nào hnangv, mv borng duqv haaix camv nyei, se daaih mangc thăm biauv nyuoz động viên gia đình. Se gorngv bang hnyouv kaqv, hnyouv kaqv mbuo longx haic oc. Mv dauh youz zoih naaiv yiem Mbuo Nongh jiex yiem Nguyên Bình saengv nyei. Longx haic, se ziouc bang duqv mbuo mienh camv haic oc. Orqc, naaiv ngih ni ngih maaih ngih naaiv benx laanh mbuo trưởng ban liên lạc yiem mbuo gemh mienh yiem naaiv Cao Bằng. Đại diện bun người Dao Cao Bằng mbuo lomh nzoih daaih dorh deix quà bun naaiv gia đình mbuo. Naaiv nhuaang thêm naaiv mbuo daaih bun diễn hội maiv deix lui-houx bun naaiv biauv i dauh nongx mbuo duqv jorm juov, zuqv naaiv bun jorm, bun doqc sou, dingc maaih tinh thần doqc sou, zorqv sou mbuo bun mbuo fuiv zaangc mbuo doqc sou taux yoic. Longx haic oc. Zaih ni muic zaih. Mv dauh siqv mbuo mienh, mienh sic dorn nzueic haic oc. Mv gaengh longc nqox nyouh, dauh mienh gorn. Mv hnoi yie se haiz la'buo mbiav Cao Bằng gorngv chia sẻ ủng hộ nhóm hiuv gorngv naaiv bàn chàng bạc naaiv bun naaic nor, mbuo juangc yie, yie fun naaiv yiem naaic nhóm, yie fun naaiv gapv yiem nhóm naaiv domh nzoih kêu gọi, kêu xong là daaih taux naaiv mangc beiv mbuo nyei biauv, xong là để bun i dauh em có động lực doqc sou giỏi hơn. Gia đình cùng cố gắng bun anh bạn Longx haic, laengz zingh zaih camv oc. Suv aac naaiv yie mbuo ziex muoz, ziex dauh fun taux ziouc gorngv maaih waac gorngv camv haic nyei. Gorngv mbu'ziex dongh liuz mbuo deix zien laanh hnamv laanh haic lorqc. Mbe gorm zingh hnyouv, biauv nyuoz laanh mbuo laanh gorm zingh hnyouv, mbuo động viên deix, wangc bun ninh, ninh zorc, ninh zorc longx da'nyeic hnoi nzuonx daaih ti biauv nyuoz geux, youh dix mbuo longc kaqv deix, mbuo gu'nguaaz fun haaix deix, longc kaqv deix doqc sou oc. Maaih nyanc maaih hopv zingh gitv liuz oc, diuh diuh haengh wangc zingh gitv baengh orn liuz oc. Laengz zingh camv haic. Mienh mbuo naaiv ngaam ziux bienx zanc wangc nyei biauv nor naaiv, yie mbuo eix zoux morc oc. Morc naaiv morc hmeiv fih ndaangc aqv. Fih ndaangc yie mbuo longc nor daaih morc hmeiv naaiv oc. Mienh camv meih morc duqv nqormc nyei oc. M'jangc naaiv nor mv nangc longc nor aqv. Nor naaiv mbuo eix zoux morc naaiv, nor mbuo eix zoux domh nzux. Domh nzux geux zuqc siaauc caeng. M'jangc naaiv, naaiv mv baac uix dungz nzangv mv nangc zouv. Naaiv benx maaih dungz nyei, mbe maaih nu muoz-doic yiem ndiev maengx naaiv dangh uix nyei. Naaiv yie diev yiem ndiev maengx ninh. Guv duqv ziex hnyangx yaac guv? Guv duqv 80 aqv? 80 mangc hnangv 70 nyei. 80, 80 lengh meih ziouc, o, mangc guv naaic se mv gorngv se mv hiuv gau butv haaix nyungc nyei. Mv nzauh lorqc, gormx zingh hnyouv, gormx zingh hnyouv yiem mv lauh longx meih nzuonx naaiv. Mv nzauh lorqc, mbuo gormx zingh hnyouv deix zorc, zorc caamx meih longx nzuonx. Naaiv ninh yiem ndiev mbe ninh benx daaih zingh yietc jiex mv dongz douh. Orv, naaiv cieqv cien vih muoz orqc, vih muoz siqv orqc. Benx, mv lamh haih zoux, oix butv mbaih siepv haic. Mv nzauh lorqc, mv nzauh lorqc. Mv nzauh lorqc, mv nzauh lorqc. Mv nzauh lorqc, mv lauh nzuonx mbe naaiv se benx nzuonx dongh nyei mv zoux duqv gong nyei mbe dongh yiem biauv mbe hnangv gau, bang mangc biauv haaix deix se douv nyei lorqc. I fun yiem wuov ngaengc dingc, wuov ngaengc domh poux. I fun mienh mbe yiem tongv nongv mienh nyei. I yiem zoux cuotv ngaengc domh poux ni, wuov ngaengc thành phố. Mv nzauh nyei, naaiv maaih camv muoz-doic, nu longx mienh nu ziouc bang hnyouv kaqv yaac bang nu maaih deix, nu maaih nyuonh zinh haaix deix nu se ziouc bang nyei lorqc. Zeiz mv noic douh laaix mbe mbuo duqv zien, dongh benx ga'wuonc kim longx mbe, da'faanh ninh sux aengx liouh douh maengc mv laaix, douh se gau. Mv nzauh lorqc, mv nzauh guv. Gormx zingh hnyouv. Naaiv mbuo noic mbuo yietc zoux da'nzorm. Da'nzorm, da'nzorm orm. Nzuqc dorn orqc, mv nor, nzuqc dorn orqc, nzuqc dorn naaiv, mv nor mbuo yietc zoux, jaa-baangc orqc, jaa-baangc. Jaa-baangc naaiv nzuqc dorn ov, muoz-doic. Naaiv, naaiv mbuo yietc zoux caengx dangx naaiv, caengx dangx naaiv ov, caengx dangx muoz-doic. Caengx dangx naaiv mv bingx nyungc maengx nyei gen aqv, bingx nyungc gen. Naaiv zungh coux mbatv gux bueix naaiv orqc. Wi dauh fun mingh doqc sou nyei orqc. Nor nziex dangh ninh ganh nzuonx nzuangv, zoux mingh zipv orqc. Guh deix nyei. Naaiv zoux longc ci mingh zipv orqc. Doqc lớp 1. Aengx maaih dauh doqc lớp 3 orqc. Maaih deix yiem biauv i dauh. Zeiz nyei, ih hnoi nu mbuo naaiv gemh mienh yiem Việt Nam naaiv, buatc nu taux ndiev bệnh viện laaix nu ziux faaux daaih, ziux faaux laaix maaih aav wangc nyei mienh siqv geux ninh wuov dauh youz yie laaix. Naaiv maaih gux ganh nyei biauv hnangv orqc. Ong mingh mangc. Dorn zaqv laaix naaiv maaih mienh naaiv laaix. Mienh muoz aac, naaiv korv-lienh haic nyei mangc gaax. Hnoi mbuo daaih taux naaiv nyaah mbe, mienh muoz buatc biauv nyuoz, bienh zanc wangc biauv hnangv naaiv oc. Ninh se jiex benx ga'mingh lorz nyorn zinh nyei wuonx kinx longx maiv zoux, zoux butv hnangv laaix. Mv lauh, mv lauh se duqv nzuonx lorqc gu'aqv. Mbe muoz-doic hnangv ga'naaiv lorh daaih hnamv lorh mbe daaih mangc nzuangv mbe maaih nyorn zinh bang duqv mbe bang biauv nyuoz ov. Gux maaih haaix nyungc waac oix ti mbuo mienh muoz cien-ceqv oix gorngv liuz joux nyei? Mbuo naaiv mbuo gorngv ti gux aac, maaih maaih biauv deix. Mv lorqc, gux suqc hiuv camv nyungc haic nyei, suqc mv zeiz ga'hngongx lorqc. Nor maaih nyei yiem nyei naaiv aac? Zeiz dauh gux naaiv gux aac? Benx gux naaiv duqv 80 hnyangx lorqc. 80 lengh hnyangx mbe naaiv mbe uix longx haic aqv. Uix longx haic loh. Naaiv zeiz gux maaih naaiv biauv loh. 80 lengh hnyangx mbe benx mv naaiv mbe longx haic. Gormx zingh hnyouv mv nzauh nyei gu'aqv. Korv-lienh lorqc, haaix dauh se korv-lienh nyei, haaix dauh se korv-lienh. Yie mbuo mangc yie mbuo. Orqc, benx ga'biauv huv wuov deix orqc, mingh lorz nyanc zinh daaih zorc biauv. Maaih naaiv dongh gorngv. Mbe laaic lengc wuov, ziouc yiem dorn-faav lengc ninh zoux mv duqv, maaih mbuo zungv duqv nyei. Pongv nzuonx daaih, pongv nzuonx daaih liuz, ziouc butv aqv laah, mingh ziouc butv aqv laah. Ninh zoux ganh maaiz duqv, haaix nyungc liuz maaiz cie, haaix nyungc liuz maaiz duqv norm gu'nongv naaic gorngv laaic lengc aqv. Maaiz duqv norm gu'nongv laaic lengc, maaih mv maaih wuom ninh mv zoux duqv, ninh gorngv, wuov haic yie mingh aqv, yie mingh lorz nyaanh zoux biauv aqv, ninh gorngv. Naaiv mingh yie taux zanc mv buatc lorqc. Mbuo mingh gorngv ninh, mbuo mingh ninh, mbuo taux, mbuo nyei, mbuo ganh nyei, ganh yie zoux duqv. Mbuo ganh ninh mbuo zoux fungh orqc. Zeiz nyei. Mv nzauh, mv nzauh, gormx zingh hnyouv nyei.